Ren peiagh ennagh ginsh dou, Finn, dy vel oo screeu spotçhyn. O, ta. Vel shen kiart? Ta. Well, insh dooin nane jeh ny spotçhyn t'ou er screeu. Va mish jannoo gollrish nane, jees, tree, kiare, so ta mish goll dy yannoo nane. O, so ta kiare ayd? Ta. O, s'mie shen. Crank, crank. O, quoi t'ayn? Hannah. Hannah who? No, quoi Hannah? Quoi Hannah? Quoi Hannah? Hannah mee shickyr. Feer vie, feer vie. O, lhisin ve geddyn gearaghtee, nagh lhisin? S'mie shen, s'laik lhiam shen. Hannah mee. Ayns firrinys, Finn, ta shen yn chied spotçh crank crank ta mee rieau er clashtyn ayns Gaelg. Ooh. Sound out great. Wow. And, ooh, yeah. Wow. Ta mee er ve loayrt Gaelg rish bleeantyn, as cha nel mee rieau er clashtyn spotçh knock knock ayns Gaelg. So, well, jeant dy mie, va shen feer vie. Feer vie.